Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Acigaabeero, sijira kaŋ i ga bay da zagu banda ka jine fonnay. Hangankoy da gomnakoy kulu, iri ga iri fonda goyyaŋ toonandi araŋ do. Iri ga ziki mo araŋ kulu go baani samay, araŋ da araŋ wundey da araŋ muraadey, da borey kaŋ araŋ day ga muraadu yaŋ care banda nangey kaŋ araŋ ga araŋ muraadey te yaŋ. To, da yaadin no, ni Irkoy saabu tonton saabu zeena ga, zama iri wo go ne wo Belgique laabo ra, taali kulu si iri ga kala day Irkoy saabu. Iri ga ziki nangu kulu kaŋ araŋ go, araŋ mo ga Irkoy saabu. Araŋ hunkuna sijira gongu kwa, Hussein Adamu, kaŋ boro kulu ga bay da Alhaji Pasto, kaŋ go Belgique laabo nda goray. Sijira ga dira no hunkuna iri doŋ-doŋ maayey boŋ. Da ni ne doŋ-doŋ, iri gonda maagaaru, iri gonda maadake, iri gonda maapato. Wo yaŋ wo, i gonda ngey daliiley kaŋ se iri al'umma i ga goy d'ey. Da iri kande deedandi, sanda wayboro kaŋ ga hay ka wi, i ga ne, da izo kaŋ funa, i ga a maa daŋ Kangay wala Birji. Wane yaŋ dumey i ga baa, wala da iri kande deedandi. Maayey kaŋ i ga daŋ saaru kwaray maa ga, ni ga di sanda Korombayze. Borey, i ga maayey wane yaŋ daŋ no, da bora te ya wangaari, wala haŋ kaŋ ga hima yaadin cine, kaŋ ga naŋ i si a safar maayo ga. Zama waato doŋ-doŋ, care kotteyaŋ, care safari, ni ya day hari no kaŋ a gonda gaabi gumo-gumo. Wo-din maa ga iri wangaarey baayaŋ kulu, i gonda saaru kwaray maayaŋ. Cindey mo, zamu maayaŋ no, wala aleesi maayaŋ. Sohõ day, i ne, farmi kakaw hayni no a ga te. Wo-din se, wa sambu araŋ hantumjey da araŋ kaddaasey, araŋ m'iri gana ce da ce ga di maayey wo. Mate kaŋ araŋ kulu ga bay mo, Acigaabeero goyey no. Acigaabeero si ba kala iri ciina da iri naamo, i ma si daray, nangu kulu kaŋ i go, i m'i looti ka kande, ka funandi al'umma kaŋ ga hani ka tun se, da borey kaŋ go no sohõ, ngey mo i ma hinfaani nd'a. Wane ba ga, i boobo nda i boobo yaŋ no go no kaŋ Acigaabeero, waati kulu, cin ga zaari ga, i go soola ga, i ma toonandi jama do. Araŋ kaddaasey da hantumjey, wa si diɲey, araŋ ma du ka maayey wo kaŋ i ga kande yaŋ hantum ka gisi. Wa caw baani, wa gomna baani. Sannan mate kaŋ araŋ ga maa i ga boroyaŋ ce Allay. To, maagaaru kaŋ i ga har Abdullahi maakoy se. Da araŋ maa Allay kulu, Abdullahi ga ti bora maa. Maagaaru cindey wo mo, a ma si boro kulu di taakooko. Iri al'umma kulu sanney no iri ga hinfaani nda, dandi, soŋay, zarma, i kulu. Maagaarey kaŋ go i kulu marganta se no iri ga kookari ka margu. A ga hin ka te ma cindi boro maa ra, ma ni boŋ hã nd'a. Wo-din waasi boŋ, boro ga jinde Acigaabeero borey ga, i ga ni kabaaru. Ihinkanta, i ga ne Arbi. Boro kaŋ maa Arbi wo, maagaaru no kaŋ i ga daŋ alboro kaŋ ga bi gumo, kala a ga ɲaala ga. Alboro hinne ga no i ga a daŋ. Da i ne Arbi wo, arbi day no. Arce, maagaaru no kaŋ i ga har Arceetu maakoy se. Arceetu, a go iri maayey ra. Nga mo, han fo kulu a ga to nangu kaŋ iri ga ka borey se care ra, amma boro boobo ga bay nangu kaŋ se i ga ne Arceetu. Awdi, maagaaru no kaŋ i ga daŋ ize kaŋ ɲaŋo bu ga ka naŋ attacire ra. Ize kaŋ ɲaŋo bu ga naŋ attacire ra, nga se no i ga ne Awdi. I ga zamu da ɲa fo kayna madda go Awdi ga. Baaba Kolo, maagaaru no kaŋ i ga daŋ alboro kaŋ baabo bu ka naŋ attacire ra ga. Nga mo i ga zamu da baaba kolo. Hala ka sohõ, Baaje, Baaje, nga mo boro kaŋ maa kwaara ga ti Hasan, ga no i ga a daŋ. Hala ka sohõ mo, Baaje, Baaje, boro kaŋ maa Hasan koyne taway, bora ma ciya taway, da farsi, sanda farsi ma saba, hari kaŋ ihinka kulu afo, nga mo i ga ne a se baaje. Hari kaŋ yaŋ i kulu afo, i ga ne a se baaje. Da neesiyaŋ ga no, sanda tiŋay ga no, hima care ga no, kulu i ga ne i se baaje. Wo-din iri ciina ga yadda nd'a. Hala ka sohõ Balki, wayboro kaŋ maa kwaara ga ti Balkiisa, a ga no i ga Balki daŋ. I ma maayo dunguriyandi, i ga ne Balki. Bana, maagaaru kaŋ i ga daŋ alboro ga kaŋ baabo bu ka naŋ gunda ra. I ga ne Bana sinda kayne kaŋ nga nda baabo fo. Bana sinda kayne kaŋ nga nda baabo fo. Biiri, boro kaŋ maa Biiri, maagaaru no kaŋ i ga daŋ wayboro ga, kaŋ bi gumo kala biiro ga ɲaala. Wayboro hinne ga no i ga a daŋ. Da i ne Biiri, maa cindey wo, araŋ ga maa iri g'i ci, i ga ne wayboro hinne wala alboro hinne, amma nangu fooyaŋ i ga hinfaani nd'ey taka kulu dumo ga. Bira, boro kaŋ se i ga ne Ibrahim, maadaka no kaŋ i ga daŋ bora mo ga. Birma, boro kaŋ se i ga ne Ibrahim, nga mo i ga ne a se Birma koyne, maadaka no kaŋ i ga daŋ a ga. Biiro, maagaaru no kaŋ i ga daŋ boro kaŋ ga bi gumo ga, kala a ga ɲaala. Nangu fooyaŋ, wayboro hinne ga no i ga a daŋ, nangu fooyaŋ mo i ga a daŋ ba alboro ga. O, yaadin no. Biso, maadaka no kaŋ i ga daŋ boro ga, kaŋ maa kwaara ga ci Sayidu. A se no i ga ne Biso. Bura, maagaaru no kaŋ i ga daŋ boro kaŋ se i ga ne Ibrahima. Maadaka mo no. Ni di Ibrahima wo, maadakey ga ba, maa boobo go no kaŋ i maadakey ga ba gumo. Caajo, maadaka no kaŋ i ga daŋ wayboro ga, kaŋ maa kwaara ga ti Hawa, wala Hawwawu, wala Hawwa. Kiisay, Kiisay, wayboro kaŋ maa kwaara ga ti Balkiisa, ga no i ga a daŋ. Ni di, maa fooyaŋ, sanda Balkiyaŋ, Kiisayyaŋ, yaadin ga ni di i kulu kunda follonka no, maa follonka no, amma maagaarey, zama nangey ciyaŋey no ga waani care. Ne no iri ga gaayi, kala day hino koyne, zama maayey ga ba, i tarzamey ga ba, wo-din se, d'araŋ di hanseyaŋ, wala hatteyaŋ kaŋ iri te, wala hanseyaŋ kaŋ go araŋ se, wala tontoni, to, araŋ ma si muray, araŋ ma jinde daŋ Acigaabeero ga. Acigaabeero, araŋ ga du a www.acigaabeero.org. Araŋ ga du a Instagram, araŋ ga du a Facebook, araŋ ga du a TikTok, araŋ ga du a Telegram, araŋ ga du a WhatsApp, araŋ ga du a mo hala ka sohõ Likud, araŋ ga du a mo YouTube. Acigaabeero, a go araŋ gorey ra. Sinda dambu kaŋ araŋ ga bay da Alhaji Pasto, ay na araŋ naŋ.